जै डुग्गर, जै मां बोली। राम राम साथियो। इक निक्की नेही कविता होर लिखने दी कोशिश कीती ऐ। मेद करनी आं तुसेंगी पसंद औग। ते चैनल गी लाइक ते सब्सक्राइब बी करेओ मड़ो। हत्थ जोड़ियै विनती ऐ। मेरी कविता दा नांऽ ऐ अʼऊं मुस्काई लैन्नी आं। अʼऊं मुस्काई लैन्नी आं, उलझनां बथ्हेरियां न, फ्ही बी सुलझाई लैन्नी आं। अʼऊं मुस्काई लैन्नी आं, उलझनां बथ्हेरियां न, फ्ही बी सुलझाई लैन्नी आं। तस्वीर खचांदे होई म्हेशां मुस्काई लैन्नी आं। तस्वीर खचांदे होई म्हेशां मुस्काई लैन्नी आं। उलझनां बथ्हेरियां न, फ्ही बी मुस्काई लैन्नी आं। की नमैश लां अʼऊं अपने मत्थे उप्पर त्रूड़ियां पाइयै? की नमैश लां अʼऊं अपने मत्थे उप्पर त्रूड़ियां पाइयै? मिट्ठी मुस्कान कन्नै उसी अʼऊं आपूं मटाई लैन्नी आं। मिट्ठी मुस्कान कन्नै उसी अʼऊं आपूं मटाई लैन्नी आं। उलझनां बथ्हेरियां न, फ्ही बी सुलझाई लैन्नी आं। जिसलै लड़ना ऐ आपूं गै, जिसलै लड़ना ऐ आपूं गै अपने आप कन्नै, जिसलै लड़ना ऐ आपूं गै अपने आप कन्नै, हार जीत दा इस लेई फर्क नेईं रखदी। हार जीत दा इस लेई फर्क नेईं रखदी। हार जीत कोई मायने नेईं रखदी। कदें आपूं गै हारी जन्नी आं अपने थमां, कदें आपूं गै हारी जन्नी आं अपने थमां। उलझनां बथ्हेरियां न, उलझनां बथ्हेरियां न, फ्ही बी मुस्काई लैन्नी आं। तस्वीर खचांदे म्हेशां मुस्काई लैन्नी आं, तस्वीर खचांदे म्हेशां मुस्काई लैन्नी आं। धन्नबाद। ते मेद करनी आं तुसेंगी पसंद औग। ते साथियो, हत्थ जोड़ी विनती ऐ, सब्सक्राइब जरूर करेओ चैनल। ते अजें कोई इन्ना कोई खास लिखना बी निं औंदा मिगी, पर फ्ही बी कोशश ऐ, तुस अपना मेरा हौसला बधांदे रौह्गे तां माते कोशश कामयाब होऐ। इस लेई सब्सक्राइब जरूर करेओ। धन्नबाद।